Hello ripengrang, na·simangko rimchaksoenga, ia gitalgipa atian na·simangko. Debra su·gala dakgipani niamrang A·chikrang dongamo. Unigimin na·simang A·chik ba gitchamni niamko na·simang name tarie ma·sina man·jagenchim ong·oba, name tariede angaba ma·sija. Unigimin jeko ma·sia, jeko nika, ukon na·simangna tariatenga. Hai ripengrang, nipabo mo, unigimin na·simangna iako ra·atenga. Debra su·gala ma·a pa aro de ritchu su· ritchuna, ma·a pade donangjokmo, unigimin atchu ambide donangjok. Unigimin da·ode an·chingsa ma·a pani donanggimin de ritchu su· ritchuna an·chingba skie ruruna tarie ruruna mo, unigimin na·simangko anga mam·ratenga. Hai ripengrang, ian dakgipako an·ching dake ruruna skie ruruna mo hai ripengrang. Da·o nibo ia gitalgipa videoko na·simangna anga na·simangna mesoatenga. Hai re·babo ripengrang mo.